Аллагьу Таала инсанны яратып, инсанда бир-бир хасиятлар яратгъан. Оьзлер таза хасиятлар, яхшы хасиятлар. Амма адам уллу бола туруп, баягъы бираз, нечик айта, къолу етгенде деп айтамы, шулай акъыллы болуп, оьзю бек билеген болуп, оьзю бар затны этеген болуп, шолай юрюп къала, хантав къалып, адашып. О саялы имам Суютини радияллагьу ангьу шулай сёзю бар. Беш зат бардыр деп айта яшларда. Беш зат къайсы яшда да боладыр. Шу затлар уллуларда болса, шу адам вали болажакъ эди, Аллагьны сюйген къулу болажакъ эди деп айта. Биринчиси, о машгъул болмай рызкъы булан. Ай, магъа къайдан геле экен, не зат экен деп айтып, яш шону гьайында болмай. Шо болма тарыкъ. Мен бир де ойлашмасам да, шо магъа геле, опуракъ да геле, аш да геле, сув да геле, турма ер де бола деп айтып, шо зат яшда бола. Бир де шо рызкъыны гьакъындан ойлашып, шо къыйналмай. Баягъы уллу болгъанда биз, баягъы бираз ишлеме башлагъанда, бираз охугъанда, бираз затланы билгенде, гёргенде, эсибизге геле, биз бар затны этип, биз ишлемесек, биз охумасакъ, биз болмасакъ, шулай болуп къалабыз деп. Гьакъыкъатда, о олай тюгюл. Рызкъысы инсанны язылынгъан, Аллагьу Таала оьзюню бойнуна алгъан о рызкъыны. Сен сюйсенг де, сюймесенг де, шо рызкъы сени артынгдан гележек, сен ондан къачып да болмажакъсан, Аллагьу Таала язгъан зат. Экинчиси, авругъан заман асси болмай. Яшлар авругъан заман Аллагьгъа айтмай: «Неге мени аврутгъансан, неге магъа аврув бергенсен, неге мен аврайман, неге магъа шу аврув, магъа неге гелген?» — деп айтып, яшлар олай зат болмай чы. Уллулар баягъы бираз сабур болмаса, асси болма башлай. «Неге болду, неге этдим мен, неге мен?» — деп айтып, шолай зат геле юрекге. Яшларда шо хасият ёкъ. Уьчюнчюсюнде, ашайгъанда бирче ашай. Яшланы шулай бёлюп, сен, бу сеники, бу меники деп, яшлар кёбюсю гьалда бирче ашайлар. Айырмай ашны арасында. Бирче олтуруп ашайлар. Дёртюнчюсюнде, къоркъгъан заман гёзьяш чыгъа яшланы. Къоркъгъан заман яш йылай. Йыламакъ, гёзьяш чыкъмакъ, о макъталынгъан зат, сёгюлген зат тюгюл. Макъталынгъан зат. О саялы яшларда шо оьзлерде фитрасы шо таза заманында шо этилеген зат, шо тюз зат шо. Адам Аллагьдан къоркъуп, адам Аллагьу Тааланы аятларына пикру этип, адам языкъсынып, адам биревге рагьму этип йыламакъ, о нечакъы да макъталынгъан зат. О болмаса ярамайгъан зат. Шо заты ёкъ буса, къоркъунч адамгъа. Шо заты ёкъ буса, шону юреги ташдай болгъан. Гьатта Аллагьу Таала Къуранда айта: «Ташлар да увала Аллагьу Тааланы эсгерип». Юреклерибиз де бир-бирде Аллагьны эсгереген заман гьеч кар этмейли къой. Шо ташдан да къатты болуп къала шо адамны юреги, шолай бир затгъа айланып къала. Сонг да дагъы да шо яшларда бар зат, эришген заман шо сагьатына яраша. Яшлар гьали кёбюсю гьалда къарасанг, эрише, ябуша, бираз замандан къарасанг, бирче ойнай. Шу юрекде зат сакъламай. Юрекде ачув сакъламай. Гёресизми, беш зат. Гьали рызкъыда шонда болмай къайгъысы, сонг да Аллагьу Таалагъа асси болмай авругъан заман, ашайгъанда бирче ашайлар, къоркъгъанда йылайлар, эришгенде тез яраша. Шу беш де зат деп айта имам Суюти рагьимагьуллагь, бу имамланы бири. Уллуларда болса деп айта, шу адам вали болажакъ эди, Аллагьу Таала ювукъ болгъан адамлардан болажакъ эди. О саялы мен гьали бу сёзню башгъа ерде де айтып айтаман. Заман-заман яш болсакъ да, яш хасиятлар болса да, пайдасы бар экен. Яш болайыкъ заман-заман деп айтаман. Аллагьу Таала насип этсин, я Аллагь, шолай таза юрек этмеге. Ассаламу алейкум.